राम राम माता बहनां ने। बहनो, आज चौथ की कथा सुनाऊं, थे सुनो। तो के करीजे के खेजड़ी के नीचे बात सुनीजे, जे खेजड़ी नीचे ना जाईजे तो आपके घरे ल्यागे डाली, चौको लगागे और बठे खड़ी करगे डाली ने थे बात सुन लियो। आस चौथ आवे 6 तारीख की है, शुक्रवार है। कथा सुनियो थे, थाने सुनाऊं। लाइक कमेंट जरूर करियो, आगो आगे शेयर करियो। तो एक साहूकार हो, साहूकार हो जको निपुत्र हो, निपुत्र हो जे बींगे आस औलाद कोनी, जको चौथ माता कोई 12 करे, कोई 13 करे, कोई चार करे, कोई दो करे। तो आस चौथ करे तो आस माता आस बेटो देवे, पोता देवे। तो पोतो होवे जद तो लेगे गोडा में जूंद दे पोते ने, बेटे की करे जद बेटे को ब्याह करगे उद्यापन कर दे। तो मैं थाने कहानी केवूं, अब थे चौथ ने सुन लियो। तो एक साहूकार हो, साहूकार हो वो निपुत्र हो, निपुत्र हो जब बींगे आस औलाद कोनी। कोनी तो आस माता की चौथ को व्रत राखती, व्रत राखती तो बींगे आस बावलियो हो गयो। आस बावलियो हो गयो तो लारे चार और हो गया, तो पांच भाई हो गया वे। पांच भाई हो गया तो वो आस बावलियो तो भोलो बेचारो, भोलो तो वो आपको इन्ने बिन्ने काम करतो कोनी, चारों भाई काम करता, अर वो आपको इन्ने बिन्ने कोई खेल आंतो, अर कोई आपको ताश खेलतो और कोई एक सागे बामण को बेटो राखतो। तो वो आथण आंतो, रोटी जीम के पाछो उठ जांतो, तो घणो ही जवान मोट्यार हो गयो वो। जवान हो गयो तो वे भाभ्यां बोली कि भाई रोज को म्हे तो, वे बीनणियां बोली कि भाई म्हे तो रोज को पूरी कोनी आवां, पूरा कोनी आवां, थारा आस बावलिये ने कठी छोड़ियो, वो तो सेर तो आप खावे अर एक पंडित ल्यावे बींने और जिमावे। म्हे तो सास, इतो पोंती पोंती म्हे तो थक गई। थक गई तो आपको वो के करे आस बावलियो, भाई बोल्या कि तो भाई एक दिन भुरजायां के बीनण्यां आटी पाटी लेगे सोगी के म्हारूं कोई अब काम, म्हारूं कोनी पोगा लीजे। वे भाई खेत हूं आया काम करके, आज तो क्यूंकर थे पो दियो, खा ल्यां अर तड़के ईंने छोड़ियासां। तो आपको रोटी बनाई, जिमाई, बांधी सागे, आथण गया कि भाई अब ईंने छोड़ियां। रात ने उठ गया, उठ गया तो एक बावनी उजाड़ आयो, बावनी उजाड़ आयो तो चारों भाई, पांचों भाई सो गया। बोले भाई, रोटी जीम जीम के सो गया, सो गया जब बींने आपको रोटी जीमता ही आस बावलिये ने नींद आ गई, नींद आ गई, वो सो गयो। सो गयो जब चाल उठ गया, आ गया वे तो घरे। घरे आ गया तो मां दोरी है, के भाई मेरो आस बावलियो आंतो आथण रोटी जीमतो, आज अब कठे छूट गयो। तो मां दुखी भी। उठ्यो, के अब भाई अठे छोड़ गया भाई, अब कठे जाऊं, आपड़ो सुत्यो। सुत्यो तो एक दिन आपको नींद और तिस अर भूख और आस माता चारूं आवे। चारूं आवे तो आपको वो पगां के मां सुत्यो टीबे राह के ऊपर, राह के ऊपर सुत्यो तो आण लाग रही, बोले के बाद भूख आवे, भूख बोले के भाई, तू कुण है? के मैं तो आस बावलियो। तो आस बावलियो अठे के करे? के तू कुण? के मैं तो भूख। के भूख का मारेड़ा तो फिरां हां, भूखां लारे रोटी कोनी, बना बना के खा लीजे। मैं बोलो अठे के मने भाई मेरा अठे छोड़ गया। अर भूखां मारेड़ा फिरां म्हे, कोई जगह दींऊं टप जा टरके। या करते करते फेर आई आपको तिस, तिस बोले कि तू कुण भाई, पगां के मां सुत्यो है, ठोकर के मुंह है, ठोकर मार मार के टपे लोग, अर तू कुण है? के मैं तो आस बावलियो। के तो आस बावलियो अठे के करे? के तू पासो, मने टिपण दे। के तू कुण? के मैं तिस। के तिस का मारेड़ा तो फिरां हां, अब तिस लाग रही है घणी तकड़ी, बावनी उजाड़ के मां पड़्या, कठे जावां अब? फेर आई आपको नींद, नींद बोली के भाई के पगां के मां ठोकर खांतो फिरे, के भाई तू कुण है? के मैं तो आस बावलियो। के तो आस बावलियो अठे के करे? खड़्यो हो के। के तो भाई तू कुण है? के मैं तो हूं के नींद। के नींद का मारेड़ा तो फिरां, नींद में पड़्या रहां सारे दिन, खा ल्यां रोट नींद आजे, खा ल्यां रोट नींद आजे, तो अठे गेर गया भाई। अर टप जा सार कर, मैं कोनी उठूं, नहीं पड़्यो हूं मेरो। ये करते चौथ माता आई, आस चौथ टपण लागी, जब बोली भाई तू कुण है? के मैं तो आस बावलियो। आस बावलियो पगां में के करे, ठोकर की मारे लोग, के भाई एक पास सो जा। के थे कुण हो? के मैं तो आस चौथ। राजी होयर पग पकड़्या के ओ आस माता, के आस माता, थारो ही मैं देड़ो अर मैं ही अठे पड़्यो हूँ, देख लियो थे, मन्ने कोई बताओ कोई राह। मैं जद पापी बिना लागू कठे ही, मन्ने तो अब कोई भाई छोड़ गया तो मेरो बठे कुण है? बोली के तो भाई, के थे ही तो मन्ने दियो, अर मैं अब अठे गळियां में पड़्यो हूँ के, मेरो कीं होवे कोनी, के करूँ के। जद अर बण बापड़ी आस माता केवे के फलाणी फलाणी नगरी के मां एक राजा चुणीजेगो, अर बठे तू कोई कार मजूरी करण लाग जी। तो चौथ माता की बीं पे किरपा होगी, उठ गयो, उठ गयो। तो बोले, म्हाने कुण अठे फाटेड़ा गाबा, गूंगा बावळा ने म्हाने कुण अठे चुणे है। जाके बठे बैठ गयो, काम करतो फिरे, काम करतो, एक दिन आपको दिन आयो राजा को, तो राजा चुणीजे, तो जनता भेळी होरी, भेळी होरी, वो आस बावळियो जाके बैठ गयो, बीने कोई टूटेड़ी सी कुर्सी दे दी, और वो बैठ गयो जाके। बैठ गयो तो बोले के तो भाई के हथणी आपको हार ले फिरे, माळा ले फिरे, जो कदी किन्ने फिरती फिरती फिरती, चौथ माता हो के बींगी तो बा तो परसन होयेड़ी चौथ माता, तो आवे अर चौथ माता तो आस बावळिये के घाल दे। घाल दे तो बोले, ना ना, गलती में घलगी के, हथणी तो गलती में घाल दियो के, मोटा मोटा राजा महाराज बैठ्या, आंगे कोनी, ईं कने कीं है, वो तो गरीब सो है, ईंगे अटके, ईने क्यां पैराई के। चलो गलती में गए, तड़के और देखां। फेर दूसरे दिन फेर भाई घणा ही राजा और महाराज सज सज गया, आगे राजा का लड़का और मोटा मोटा बैठ्या चौधरी, चौधरी की बात, तो आपको फेर हथणी वा ले फिरे माळा, फिर भी तो आस बावळिये ने पैरा दे र बा तो, बोले के नहीं भाई, तो फिर ओ ही चुणीजेगो तो के। आस बावळिये ने बापड़ा की दाढ़ी दूढ़ी कराई, सोणा कपड़ा पैराया अर पैरा पिरू गेर आपको तो राजा बणा दियो। राजा बणा दियो तो वो कानी कानी काम टोर दिया, जनता ने काम लगा राखी, काम लगा रही। लारे भाइयां गे भूख आगी, भूख आगी तो रोटी रोटी करता फिरे, रोटी रोटी करता फिरे। चौथ माता बोली कि भाई, ईंगे तो एक तो बामण जिमायोड़ो है तो वो तो पुन लेवे ना तो, क्यों आप जिम्मे जिको जिम्मे, बामण जिमायो तो ईं आळो पुन तो बठे काम आयो, ओ तो राजा बण गयो। राजा बण गयो तो लारे भाइयां गे भूख आगी तो अब वो रोटी रोटी करता फिरे। कणे कह्यो फलाणी फलाणी नगरी में एक नयो राजा है, वो तो काम थोड़ो करावे, रिपिया बोळा दे, तो के आपां बठे चालां, बठे चालां। जो आग्या, बोले भाई म्हाने कोई काम राख लियो, काम लगा लियो। नौकरी लाग जाओ, मोटो मोटो काम दे दियो, मोटो मोटो काम दियो। कि भाई म्हारे साथ एक बूढ़ड़ी है, के बूढ़ी है ना तो बीने अठे माचो ढाळ दियो, अर अच्छी सेवा करो बीं बूढ़ड़ी की के, अर काम करो। अब जो बीने ठा पड़ गयो भई या मेरी माँ, मन्ने देख्यो जो या तो मेरी माँ है, मेरा भाई है, बाने मोटा मोटा सोरा सोरा काम लगा दियो और माँ की सेवा करे, माँ की सेवा करे। आस चौथ को व्रत आयो, आस चौथ को व्रत आयो तो सारी व्रत राखे, व्रत राखे। बूढ़ली दुखी होगी, जो बीं रोटी कोनी खाई, रोटी कोनी खाई। जब बोले कि भाई माँ ने, बीं बूढ़ली ने जिमा दी? के भाई आज बा तो खावे ही कोनी। के के बात है, के बात क्यां की? के बा तो कह भाई बूढ़ली, के भाई इस्यो इस्यो राजा फिरे नी, इस्यो एक मेरो बेटो, अर आस बावळियो नाम हो। अर बेटा बीने कठे का कठे काढ़ दियो बापड़े ने, बो कठे फिरे ठा कोनी। तो मन्ने तो आज भूख लगी कोनी, ये आस चौथ को देड़ो। जद बोली के तो भाई, के माता ने जिमाई के को जिमाई नी? के कोनी जिमाई। तो के भाई जिमाओ। के बा जीमे कोनी भाई, के मेरे तो राजा बरगो बेटो हो अर के आस बावळियो नाम हो। अर तो आज चौथ माता, आज सारी व्रत राखे, मैं व्रत राख गेर मन्ने चौथ माता दियो। तो मन्ने तो आज भूख कोनी, भूख कोनी। भाज्यो भाज्यो गयो, जा गेर बोले, माँ रोटी जीमो। के के जीमूं, के बेटा, मेरे तो बेटो तेरे बरगो। के मैं ही हूँ, बो ही बेटो हूँ मैं अर थे मेरी माँ हो। अर मन्ने तो चौथ माता की कृपा होगी, चौथ माता मन्ने दियो, चौथ माता मन्ने राजा बणायो, राजा महाराज बण गयो। जद अर बण चौथ माता नगरी के मां हेलो मरायो के कोई माता भैणा निपुत्री है, तो आस चौथ का व्रत करो, पोतो ना है तो आस चौथ को व्रत करो तो पोतो हुवे। तो आ चौथ है जको सारी नगरी के मां हेलो मरायो करे, चौथ माता का भाई, माता भैणा कोई व्रत करियो तो इच्छा पूरी होसी। तो राम राम माता भैणा ने, आ चौथ को व्रत जरूर जरूर करियो।